shóngshàì we pèmè nvm vchvng rìé. Dèyaq gø vkàngpè mòngkà màzìng màlé dø tálv́m dvzaqshàí. Dèyaq nøngmaq cv̄nshìlv́m mòngkà nø nøngmaqí wàì we bv̀nlì vdè gø̀nshaq kùngà shvngbe nø zíshú í we gvray pè yv́ng kèní wa íe wa we dang rv̀ng cing dø shø̀nlv́m íe. Gvrayí ang bashà í we Israeli svng Kanan móng dvtuq bǿà angni taq angmaq svng shvngø tnò we, svre dvkuq tnò we, nònggùn zíò we vl yà ngì. Kanan móngø Israeli rvp svng vzíshaq í we zaqshøprì gvzá v̄lāòe. Angmaq nø kadø ínìgø mvgàm longe, vdá longe wa lòng gvrayí sháòe. Wedø angmaq vdá long ke zíshú gvray Yehowa kaq vná lú ngò nø màchàng lú ngò we svng gvzá nøt dvshà yà ngì. Pàrvt nø wa nìnø gvray kaq màchà ngò vnáò kvt ang svng vtúshú wáshì long we íe. Wervt angmaq svng dvká mò we, svre dvkuq tnò we, li tnò we kà gvzá shø̀n yà ngì. Dvrá dvshat 8 tut 11 ciq kèní 20 ciq vdóng taq vl we mvshǿl íe. Wervt nø vdèí dèda mò dø bv̀nlì rì wá èlú nò bø̀n long we dvpø̀ rì zaqshøp zaqnang rì vdá lú ngì wá lú bǿì dvgvm ngà wurí ngà dvzaqshø̀ng nø wv̀ngò nø ngà dvzaqshø̀ng nø vdáng lóngà mvgàm lóngà wa nø dvdv̀m we dvshv́ngshì we v̄le yadø í mvdaq wedø shǿn mvdaq. Pàwá wani nà vdè góng nø gvrayí mv́n bǿì nø jórnònggùn kùngà gø shaq gø góngsha pàmvràcè v́l lúnlv́m nø shiqshàn we jejú vdáì we nø vpè gvrayò jejú í we íe. Angí zi nø shvmána we rvl we jejú rì wa íe. Jejú wa we nø dvpǿ màrøtshìshaq dvpǿ màdoqshaq vwá wa dø shvmánaì we zi we rì íe. Iwe vsa ngí neí yv́ngshì dø zira we mø̀í gvray pè vkàng Yesu Kristu kaq svng nø nøngmaq vneí yv́ng mvlúnshì. Inìgø ang kaq svng ká mì nø ang svng vlǿmshì we nøt, nøt vdòng kèní vdǿnshì we ang shanshér mòngkà svng vtōshàì cà nì kvt nø angí pv́n vrv̀m shèbǿnā daqì we lún dèzá rì we vdá dèzá rì we íe wa lòng svng kv́m ràe, dvdvm ràe, vrá gvray ang bø̀ng svng vcháng ràe wa lòng íe. Dvzøm we bv̀nlì shvlá taq nøt lø̀m dø dvzaq dvkv́ngshì ràe. Yadø góngsha dang taq lúnshàì we vdáì we nø pv́n mv́nshú Yehowa gvray yv́ng kèní lú nì we ìshøt nìgv̀n rì íe wa nø ang svng shvring shvtà we oqà wa we vjú røt we bv̀nlì kadvgvp gø wá rà we íe. 1 Tesaloni 5 tut 12 kèní 22 tut dòng taq gø shø̀ nòe. Vsvng kagǿ ínìgø vcha nø dvshv́ngshì we map we dvgùng láshì we nøt v́l mvdaq. Wedø dvshv́ngshì nøt vl we Babelon koqkv́m pè lvpat svng yv̀nglv́m weí Nebukadnezar nø Daniel 4 tut 29 kèní 32 cì taq èyà ngò dvgvp zíshú shvmánashú pè Yehowa gvray kaq màchà ngò nø angí vrvng bǿà wà bǿà we koqkv́m kùngjv̀m mvdv̀mø rvlv̀ngá mì nø móngdàn svng dvjaqò sórí yadø dvshv́ngshìe. Wamà yalòng nø ngà dvgùng ngàò Babelon wamà gvdø̀ng í we mø̀í ma wa nø dvgùng láshì kà shø̀n lú ngì. Wekvt muqlàng kèní shaq tiq lòng dvraq daqì nø àng svng yadø shø̀n daqì we. Móngdàn nø nà yv́ng kèní rv́lshìá mì. Nà svng nø vsvng v́lrà zìdvng kèní èlùng bø nø zømwàng nìnà nvng tiqdǿ èvl nø nungwà dø shøn èvm longe vl daqà. Wekvt móngdàn nø vháng vtvng pèí øpmò we nvng àngí kagǿ svng zí mvyǿ nìnø wegǿ svng zí bǿòe wa nàí èshá lú ngòe a lòe wae. Wervtø̀ kèní ni koqkv́m pè nø zømwàng svng búngá mì nø nìnà døni shøn mvshǿng v̄me wa Daniel 4 tut 31 taq v̄le. Mòngkà yalòng kèní nøngmaq cv̄nshì rà nø ìshøt ìgv̀n zíshú pè, shvmánashú pè, v́mlv́m aqlv́m v́lrà chø̀m gwálv́m shvngbe Yehowa Gvrayí zi we wa íe wa nø àng svng oqà wa we shvring shvtaq we Gvray kaq vpǿ svre we vsvng shvlá wáshì ràì we íe. Ìshøt ìgv̀n angkàng pè Yehowa kaq pv̀n vrv̀m èlún bǿò kvt oqà wa nø shvring ràe. Dèshà nìgø èlúnshì nìgø pv́nmv́n dvmø̀ pè Gvray kaq màná dø oqà wa nø shvring shvtaqlv́m lòng nø nøngmaqò døngjá èíàìe. Vrá dvdvm rǿnlv́m rvt tiq gǿ svng yv̀nglv́m wèí. 1 Samuel 17 tut 48 kèní 51 yv́ngø shø̀nò we Filistin cìldap kèní cìldù gvbà pè Goliat nø góng gø gvzà te nø yvng we tiq pè íe. Àng nø vháng kaq vchuq rvdùng tiq mvzá yv̀nge. Vchuq rvdùng wa we nø vní be tvné íe. Wervtnø gvzà vháng we tiq pè íe wa lòng yv́ngshìe. Àng mèpvng cìlcèrì nø àng kíng àng mùn támshì nø àng nø Israelrì kaq ní vrv̀m vkiq nø svre dvkut yà ngà. Tiqni taq nø Yehowa Gvrayí Dawi lvngà svre pè svng dvzvr bøà Goliat cìldù pèí Dawi svng yv́ng mvtv̀má mò. Àng shø̀n we nø ngà nø vgi èlv́nà nø dvrv̀ngcè wa èlv̄ngshì nø ngà yv́ng èdì ráìó wa nø vkiqe. Cìldù wepè nø gvzá dvshv́ngshì nø nà cèí nø ngà svng bvttut jór mvngutshì wa nø nøt dòng kèní gø dvda mòe. Filistin vsvng yapè nø àng vdè nònggùn svng vlǿmshìe, àng vdè cìldap svng vlǿmshìe. Dawi nø lvngà svrecè dø góng gø ro mvshècè dvgv́ng we tiq pècè íe. Ínìgø àng vdè nø Yehowa Gvray kaq vlǿmshì nø cìldø̀ng cìryá í we Filistin rìò dupè svng angmaq svng yà ngò nìgø màsvre. Àng nø dìá mì nø Gvray kaq vlǿmshì dø tiqdvchá hwa wvp bv̀ndvní cùngshí àng svng wvp lún bǿà shvt lún bǿà we. Yalòng padø vdè shaq nònggùn svng vlǿmshì vsvng nø shìlv́m cǿmlv́m wàwà íe. Wervtnø nøngmaq kagǿ gø pv́nmv́n dvmø̀ Gvray kaq vlǿmshì ràe. Kadv́ngte yvk nø dvshàlv́m pv̀n kèní gø vpè Gvrayí chutchv́ng lúne dvbvnge àng vdòng taq íshàe wa lòng svng kv́mnøtní vlǿmshì nø nøngmaq cúnshì ràì we íe. Yalòng nø nøngmaq vkàngpè kaq svng vlǿmshì nø àng yv́ng kèní wa shaq nònggùn kù ngà shvngbe nø í dv́ngte shvngbe nø Gvrayò íe wa nø jejú dvdv̀m rǿn we vdòng taqø cúnshì laq lú ni wa nø nònggùn zi we yayv́ng na ròe.